Castârd, costaud. Èm nom èst Castârd. Mon nom est Costaud. Cawéye ou cawète, petite quantité. C'è-st-ène cawéye di sé. C'est une petite quantité de sel. Awous', août. Èl mwès d'awous' èst tchôd. Le mois d'août est chaud. Awiyon, aiguillon d'insecte. In awiyon di wèsse, un aiguillon de guêpe. Aye, haie. L'aye èst à côper. La haie est à couper. Ayèr, hier. L'istwére s'a passé ayèr. L'histoire s'est passée hier. Ayeûr, ailleurs. Dji m' va daler vîr ayeûr. Je vais aller voir ailleurs. Gayole, cage d'oiseau. Èl gayole èst trop p'tite. La cage de l'oiseau est trop petite. Gayole, prisonnier. On l'a mètu dins l' gayole. Il est prisonnier. Babawe, des abats de porc. C'èst dèl babawe di pourcha. Ce sont des abats de cochon.